Selefi, ọ wa la Selefi wa de. Wetin be ma Selefi? Ọ wẹ ya. Mẹ tama wẹ nẹ ogbo, wa rrie o, rrie o, u ma na rrie o, u rrie fua. Wa o, wa gbọ. Wẹ a miẹn ọnrẹn. Ọdẹ wọn dikun. Ee, mẹ ta nẹ. Koyọ. A dia vbe ye. Ọ ma. Yes. Wa de yo agbọn. Mẹ dia agbọn, a dia vbe ye, u ma gu mẹ fianfian ma. Ọ vbe ya rre. Ee, koyọ. Wẹ nọ de, u dọlegbe ji nia o. Vbe rrie owa de dọlegbe rre gho e. Vbene uwẹ ye na, u khian vbe gha ye evbada ne uwa vbe dẹgbede. Mẹ dọghe mwẹ nẹ. Ara uwa brẹ wa be uwa vbe agbọn. Ore agbọn mama wẹ, a rẹ, a rẹ vbe ghẹ vbe ma wẹ. Ra owa, ma gbe idiot. Uwa na bọ ghe agbọn yi nọ, uwa ọkpa na ya ọkpa ya vbe. Iye sẹ na ka, imade o, imade, imade ne iye mwẹ, iye mwẹ noke. Iye ma ya yi gangan wu nẹ, a ye rhie agbọn o. Imade o, imade, iye mwẹ noke. Imade, imade o, imade, imade ne iye mwẹ, iye sẹ na ka. Imade o, imade. A wo wo, vbene uwẹ ye na, iro ne otọ ne ima ga. Okpia ma na mwẹ okhuo vbe owa, ọ ma de yọ. Baba, mẹ iran te zẹ vbe iro ne u gualọ okhuo ọkpa. Mama vbe ka obọ vbe khian ma egbe ne u vbe rrie. A vbe miẹn wẹ uyinmwẹ ne ọtẹn mwẹ ghe Imade yin vbe owa, ọ vbe fi uyinmwẹ vbe werriẹ. Ọ vbe miẹn wẹ okhuo vbe yin vbe ye, ọ vbe rre owa, ihian ọ vbe fi uyinmwẹ werriẹ. Rhunmwuda vbene uwẹ ye ne ọ wẹ ma na mwẹ okhuo baba, okpia tọ. Eku vbe miẹn okhuo vbe a ye egbe vbe roro ẹre vbe ya fẹfẹ. Odẹ ghẹ re, eni ya fẹfẹ ọre ne I wẹ ne I gu ruẹ zẹ baba. U mwẹ oruẹ. Ẹmwẹ ya fẹ ne u ta, u viọ ọre gbe yi, u viọ te yi. Vbe ne ẹmwata, ọ khẹke da mẹ wẹ zẹ vbe okpia vbe mẹ vbe ye, I ya mwẹ okhuo owa. Vbe wa kpe yọ, wa, ọ de yi zẹ, ọ vbe rre a ye, a i te miẹn wẹ, I zẹ okhuo na rrie, ya gie, oyi mwẹ ghe Imade, I ka gu ẹe zẹ iro nẹ. Baba, eni na mẹ ta na. Okpia wo bu wẹ, uwẹ khin. Sokpan iye mwẹ ne khin nia. Ma uwẹ gba zẹ iro. Ẹ i mẹ mọ da. Irẹn na, ewu ava vbe mukpa wa vbe a khama ẹn. Eni na mẹ ya ta na. U do vbe rha vbe imila mu vbe ẹre. Ọ ghe ghe u rhie okhuo rre. Ẹn, ovbi mwẹ, ẹhẹn, ọna okhuo, I ro ni surprise wẹ, ọna okhuo ni I ro ni rhie nọ. Ẹ wa, a khama. Wẹ zẹ oka nẹ mọ, wẹ zẹ oka nẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Irẹn nẹ. Wẹ wo ru. Ọ ma, ọ ma, irẹn nẹ, irẹn nẹ, irẹn nẹ. Iye gha la agbọn, ọ khẹke na gha wẹ ese. Emwa eso vbe rrọọ, ne iye iran ye rre agbọn o. Iran gha wu iyere, iran wa tie ẹbọ nẹ. Eku ni mwẹ na, ọ ma kẹkẹ yeye. Ee, wa koyọ. Wa kọlọ. Wa ya kọlọ koko. Ugbo koko na, a ghi rre uwa na, a biẹ ọghe uwa nọ. So, wa dule koko, kọlọ vbe ẹvbo na. Wa gua una. Mami o. Madu, madu. Ọgọ ni mo bẹghe igho kpokpa rẹn kọlọ na. Wa we. Wa rre do a kọlọ koko na wa hua. Okay, bro. Asi ẹn hua mo gbe yan. Bro, na wa si ẹn ri ni gbogbo ekele ko koko ma 3000 nọ. Igba ọgbọgba. Pe ya. Igba. Ẹ ma wo ni wa kpa. Na ye. Ọghe 3000 ni ta ni. Ẹ kọ kparo gbe ẹn hẹn agbẹre ni 3000. Wa we mọ wa re wa dọghe wa ire. Aro kua ma fi gbe yọ. Oku mẹ, wa ba kọlọ wẹ yi. Wa wa je wa. Wa je. Wa ire fere kọlọ dọghe. Kọ koko ba kọ amu ugbo ẹ. Nu wa do bi gọ. Brother Made o. Tabi iye ghi a, iye ọrọ tẹ ya fẹ ma gbe ba. Brother pa. Ere wẹ wa je won e, ọ mu gbe fi. Ẹ la re. Oh, ile ki mi wu na. Iye ọrọ da o bi tian. Ẹ le gbe ọti ami nu wa, nu wa ri. Oh, baby. Ọyẹ. Wayi ọdẹ pe. Koko ya 2000 ari, wọn da ẹ. Iya. O jẹ. Yẹn. Gbogbo na. Wa ti pe pe. Ọti ni mo wi buda, o nu ya. O ti nu mu darun. Ọti ihun na gbọ wa. Ọti ni wa. Tan wa nu. O ba ronu wa si ki yo gbẹ. Ìkíni kò àṣẹ bí náà rè gbìmọ̀ náà kọ́ ló dé mọ́tò wà pàdé. Èrù dín nínú ojú wa nù. Bọ̀tọ̀ má bẹ́ gbogbo àṣẹ. Ọtí ìhun náà gbèlú wa. Àjẹkẹ̀ wọ́n kí á gbéra. Ọ̀yẹ̀ má dá, ń dá wà lọ́kùnrin. Ó pẹ́ ẹ́ rárí fún òun dán. Ogbẹ! Ogbẹ! U vbe rhie ọtẹn mwẹ, u wa fian egin erhan, u na vbe gha tie ẹbọ ne erha vbe iye ẹre, u gbe ẹre ẹbọ. Wẹ, Bẹtu, wa gualọ. Erha mwẹ, Sasu. Baba. Ọna kiri wa do. Mẹ na fi egualọ uwa khian si wẹ, de emwi evi uwa, odẹ mẹ ma rẹn. Sasu. Eh? Wa rhie ọtẹn mwẹ kere mwẹ obọ, wa fian okpia ne ẹgbẹ ọkhan rre na. Sasu. Wẹ wa bẹsi. Madam, wa gualọ. Eh? Okay. Ọna pa wa sọ wẹ, nene okhuo nọ ẹsu ọbọ. Unu gha gho dẹkhẹ wa sọ wẹ. Eh? Pardon mo. Wẹ, ogbẹ. Wẹ na yu nu ya rọkọ e. Wẹ mu ọtẹn mwẹ na fian o, ha na vbe gha tie ẹbọ ne erha vbe iye ba. Ẹ pa mẹ ma ku wẹ guan. Eh, uhun dọ uhun. Ogbẹ. I ka khama uwẹ na wẹ, vbene uwẹ rẹ miẹn iwinna ye ẹdẹ gbe uwa ya, uwẹ na wẹ, okiekie uwa wa mu ẹko ye gualọ igho, ivbi ẹki uwa mu ẹko ye iran, but mẹ ghi tẹn mwẹ, ẹ wa ya oyi. Eh? Orhue. Orhue. Emwi wẹ u na ka ruẹ ya. Ha? Brother, ima ru rhọkpa. Sasu! Brother. Brother, uwẹ gele ni, ni gha tama wẹ ni, ni ka gu wẹ papa. Wẹ rọrọ, mẹ ru ẹre khian kpẹrẹ iran ke mu ẹko nuẹn. Rhunmwuda wẹ wa ku ẹvbo wa ihunmwu so. Wa die owa, mẹ ọghe ihẹ ni munu uwa, mẹ wẹ ne a do gha gu owa vbe oha, ọ ye egbe ya wẹ wa rrie owa. Ọ wẹ rọrọ ni, iye wa biẹ ọna ta wẹ, wẹ vbe emwi ne gu wẹ ye, wẹ ọmọ ọmọ vuọn egbe. Mẹ wẹ, ibiẹka na kha do mu ẹko ye obọ. U khian wan ya ke mu ẹko ye obọ. Ogbẹ ne ọ rrọọ ni, ọ miẹn lẹ a gbe ye ye, a kha gu ye ogbẹ. Ogbẹ! A, ẹbọ hia ru tie ogun erha vbe yu ọyọ. Ogbẹ! Agbọn gha gbe na yu aro. Ẹvbo na ẹguẹ na gua. Wẹ ne ọ rrọọ rue. Ya ye dọkpẹ, ya ye dọkpẹ, Kristi ye ne ọ ma ye kpa. Imade o, imade, imade ni ye mwẹ, iye sẹ na ka. Imade o, imade, imade ni ye mwẹ, iye mwẹ noke. Emwa eso vbe agbọn, iye ma ya yi ga Kọye, na kun nẹ, a ye imade ni ye mwẹ o. Eh, mo ti wẹ ye. Eh, mo ti wẹ ba ye, ọ wẹ, eh, mo vbe ye ye, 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 eh, ma mẹ gbe. Emwi ya zẹ, ọ ma te iri ti mwẹ vbe baba mwẹ yi. Ka wẹ wẹ okhuo solo ni miẹn ẹmwẹ ke ye ẹre. Wẹ wẹ ka ya wẹ ọnrẹn. Ke wẹ wẹ obo ni mwẹ ya ye, de ọ ma de ma, u do ya wa wẹ ọnrẹn. Ke ya wẹ ya ye ọnrẹn. Ẹyẹ wẹ iti wẹ ye. Ọ ghi ma ye. Now, wẹ ni ya fẹ ye ẹnẹ nọ ka ugbo. Ẹka wẹ yo ame ugbo. Ugbo ma de yo se ya. Now, o se gbe mẹ ne ugbo ave ye ne ọ de yo ne wẹ, ọ de yo ne. Zẹvbe ne ya wẹ ye, e vbe ya wẹ ne zẹvbe ye ne. Mo ti wẹ ba ma de ye ne. Mo wa oke. Amen. Amen. Ọmọ okhuo ne ọ rrọọ nẹ, zẹvbe iye, wa rhie ẹre ne I ya ru ye ghe, de ne ọ ya ya ni. Ọ ugbo ne ọ rrọọ, mẹ uwa mẹ ti rrọọ. Ẹ ye wọ, ẹ wa ku yọ ye, ẹ wa ku yọ, ọ na ma ye. Ọ na mẹ kha, na wẹ ne a su yọ, a wa gha ma mẹ. A miẹn emwi ne ọ da ru ne ọ vbe khama mwẹ, a vbe da zie ẹre. Ọ na ma, Imade ni ye mwẹ. Agbọn ọmọ rẹ ye. Na rẹ ni osi. Ma vbe gba rọ, rẹ ne ma vbe gba rọ. Wọ ye mwẹ. Arria da rẹ osi wọ ye, arria wọ vbe ye mwẹ ye. La. Ya u da da wọ ye la yo ko be bo wọ ye mwẹ. Wọ ye mwẹ. La ye. Iye ọ ye rọ. Iye no be da rẹ osi, ọ be ma arria na. Ibe ye mwẹ. Wa tọ kpẹ ye mwẹ. Wa se o. Ọ ye mwẹ ni ma ye. Wa tọ. Iye ma de ni ye mwẹ, iye mwẹ noke. Emwa eso vbe agbọn, iran ma rinna rhie ne iye o. Iye gha rre agbọn, ọ kẹke na gha wẹ ese. Emwa eso vbe rrọọ, ne iye iran ye rre agbọn o. Ẹ sọkè. Iran gha mu iye rre, iran ma tie ẹbọ nẹ. Ẹ, Baba. Oyo, àpò papa vẹ kiri. Wẹ papa. Epa, dọmọ. Ah, papa, ogbo khuo ni sọkẹ. Dọmọ sa. Oyo, long time. Amen. Oyo, awẹ. Awẹ ni ọlọkùnrin wa. Ẹgbẹ́ mi kì í gbọ́ àlàó ẹ̀. Epa, dọmọ. Oyo, oyo, oyo. Ó yẹ fi àyè. Epa, okuyo gẹ kọ wa gbe. Baba. Ìyẹn yà yà bọ̀. Baba wa. Ìyẹn wé. Ìyẹn wé má dé. Má dé rè wá. Lọ fà. Ìwà rẹ̀ máa. Ìyẹn ọ̀dọ́ mọ̀. Ìwà rẹ̀ náà wé ni wà bẹ̀. Ìwà tí a ìgbọ́dọ̀ àwẹ̀ bá. Ọ̀rẹ́ náà bí mi wà yóò gbé àmì ẹ̀gún. Ẹ sì ń gbé àyè. Àmì má lọ kùnà sẹ́. Àmì má fọ ètì. Okay. Ọ̀rẹ́ náà wẹ̀ bí mi wà yóò pé ní ẹ̀rọ kẹ́ àrọ̀ mọ̀ lọ. Bí mi fi ẹ̀fọ́ àpọ̀. Yóò ní wà ó kàn mí. Ẹ jẹ́ àgbọ̀n nínú ẹyẹ yìí. Mẹ. Ẹ wọ ìsọkẹ. Mẹ. Ìyá mi, oyó, ìyá mi, oyó kẹ̀kẹ́. Ni mẹ ọwọ́. Ẹ jẹ́ kí àwọn àrí mọ́. Mọ gọ́ à. Ní kí gbọ́dọ̀ àwẹ̀. Ní kí mo wà mú wà fún ọ̀bọ náà sẹ́. You are not my hand. I'm in your hand. Mwẹ papa, mwẹ papa. Ah, ọmọ ìlọjà yìí kẹ, ah, a jáde ìrégbé. Epa, ìyẹn inú ìyá fẹ́ nu báyìí. Ẹ nà, ẹ nà. Sọkún panu, ìyá kàyà mú ẹsẹ̀ wí o. Baba wo wọ yìí. Di ma vbe wo wo ye sọ. I have to think about it now. No thickness dada po, no gede yo na ta ni. Imẹ ke gua na wẹ ye ba wa gbọn. So le kwa kha wẹ ma ro se wo do ha, na se na wo na wa gui me se. E bo ya ye, o ye nu wa we ni, o ye ma. Ma wo me wo, me a du bi we ta ne, na du we gege wa ni mo. Gege are, are mo to wa bu nu. Aki wa so. E bi o do ni a bi a bi are o. Awe orio. Epa. Ada, ada, ada. Wega, if you don't give me, abi ma de vbe, ye vi ahin ka. Emo, emo ya, emo ya. Epa, ya zọ vbe uwa re. Ni avbe ti u, ya zọ vbe uwa ni avbe. Me so, ya dio no me ro ta ne, me nu ze o do gun ego. Ọmọ baba. We gbe ke, me bu ya de. Iyo, baba, domo. Ọmọ o. Baba, iyo. Iyo e. Iyo, we are do. Erha Imade special. We ye wa. Ana we kara yo ne, e we no ta dia. Mo gua. Mo gua, erha Imade, mo gua. Mo ti be. Ke be, o re fa di se bọlọ, ke ye ya ku ke. Ya ku ke. Ude wali e. Wẹ do miẹn, sabẹ mwẹ. Ẹmwẹ wa nọ, I re do gbu inu rhunmwuda, a wo khian ne u khian, wa vbe egba khian mwẹ rhunmwuda, ukpo ne ovbi ẹre ruẹ sẹ, ọ ma de ifi, ọ de yọ ọghọ, ẹ na wẹ ni do khama wẹ, wẹ ma rẹn wẹ Ogieva egba khian mwẹ nọ. Ọmwa ọkpa ma ya khama mwẹ ọghe Ogieva gha egba ẹnọ. Levba sẹ evba unu wẹ mẹ na họn na, wẹ igba khian wẹ nọ. Ẹmwata. Emwi ovbi ni vbe ro ni khama wẹ wẹ, Ogieva, ọ wẹ irẹn wẹ nọ. Ẹ na vbe wẹ mwẹ wẹ egbe. Ọ wa ma. Ọ ma khama wẹ ghi rẹn vbe egba khian. Ẹ mẹ khama wẹ na. Ẹ ya wi, wa miẹn Ogieva wa khama wẹ. I ma tie wẹ, uzẹ, Imade, ọse irẹn nẹ nian, Imade do, ọ do khama mwẹ wẹ. Miẹn ilele wẹ, I ma ni dẹgbe miẹn wẹ, I ma ni dẹgbe miẹn wẹ, mi Ogieva. I na miẹn wẹ. I ya rre, avbe ni ya gu wẹ guan na, ẹ khian gu wẹ guan. U khian wẹ mwẹ mwẹ. Ọ ye wa ma mwẹ mwẹ. Ya dẹgbe si emwa, avbe ni ya gu wẹ guan na, ẹ khian ya gu wẹ. Ai, imimi na khian miẹn ko. Wa vbe ye o. Ogieva ma khama mwẹ ghi rẹn vbe egba khian, vbe ọ ke lele mwẹ. Ọ ma khama mwẹ ghi rẹn zẹ wẹ sẹ Imade. Ogieva wẹ rẹn ena wẹ. Ya kpata lọ ya wẹ mi. Eh, sir. Ogbẹ. Good evening. Ilera, I wẹ ni zẹ kí mi na mọ kọ. Iwọ o, sir. Igi rẹ ni a tun. Ade wẹ rẹ. Ẹ o, ẹ ni. Ọmọ. Esther, emwi a nu wẹ ota kpa o. Ba na miẹn wẹ uwa ke do re. Ma i miẹn ọdọ ihọn, ọ da na miẹn wẹ igho hian do rre. Vbe uwẹ na ke do kpa, uwẹ ọdọ wa do rre vbe igho. Okhian na ye ẹre. Ọghe ne Imade wẹ guan kan. Uwa rẹn. So do vbe ọ khan hin, u ma vbe ne odẹ rre. Ọghe ne Imade nọ rrọọ, I gele wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Levba sẹ evba, erha Imade vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Emwi ne Osanobua ta, ne I ba ẹre ne I ta, ọkpa nọ. Osanobua gha ta wẹ, erha Imade khian rọnmwẹ osota, ya vbe biẹ nẹ. Ikueyọ, ọ gha wẹ iran vbe rọnmwẹ ya vbe kpa evbare, I hẹ te I gu Osanobua ya gbinna, mẹ ọ ye egbe mwẹ ra? Ẹ o, ọdẹ sista, ọna ọghe Osanobua, ọna ghe maybe ovbi ọ khian hin ọna. Sista, wẹ ore, ẹn? Wẹ ọtiọnrẹn uwẹ ọkpa ni wa vbe mwẹ, wa vbe kpa wẹ ne imẹ vbe ya yi wẹ ovbi enu vbe rre na na, gbe ẹse vbe rhie mwẹ a rhie do. Then wa ke do kpa wẹ do a do wọn ọmọdọ vbe igbe, ọ ma, ẹ ma na. Ẹ sista, wẹ vbe ore, ẹ ma na. Ẹn? Mudia, ne imẹ i na ki ke do a die igue do wẹ emwi na. Ivbi emwi ne ọ vbe gu mwẹ guan. Ani wẹ ẹmwẹ ọnwẹn vbe nẹ, emwi da vbe guan. Ọkiọn mẹ gbe, sista, ọ ni emwi, ọkiọn mẹ gbe. Ediọnmwa ni wia do wọn mwẹ. A vbe miẹn ediọnmwa nọ. Oke, de tu vbe miẹn nene ediọnmwa vbe do, u miẹn vbe do, ọmọ ẹvbo, ọmọ owa, ọmọ odẹ. Ọ vbe gha zẹ ye ediọnmwa nọ rre igue, ẹn? Ọkpẹ ọ ni sẹ. Ẹ ti ma miẹn emwa ne ọ gu mwẹ guan vbe ẹdẹ. Ke ne ọ mwẹ moto, ke ne ọ rre ẹvbo na. Sokpan, orhiọn mwẹ ma mu ẹre ọkpa. Erha Imade na, orhiọn mwẹ mu. Uwa, u tie ọkhiọma, eke mẹ ye ọma khian ba o. Yọn gẹ, ẹ ye nọ. Uwa, ọkpa nọ mu wọ. Sista, emwi ọkpa ne ọ wa vbe mu mu ne ọ kan egbe uwa ni. Wẹ rẹn wẹ orhue, orhue, ovbi ẹmwẹ kherhe nọ. ẹvbo na. Ẹ mẹ wẹ wẹ nia. Wẹ wẹ. Mẹ wa, mẹ ma wẹ mọ rẹ, wọ wẹ mọ rẹ, ya gualọ emwi mẹ wẹ mọ rẹ. Ọ kan wẹ a? Ọ ma kan wẹ, ọ ma wẹ hin, wẹ i ye mwẹ. Imẹ to wẹ kan ye. Imade, mẹ to wẹ, ọ wẹ wẹ hin. Wọ khian ta. Di mẹ ma wọ yọ gbe, Imade. Wa gbogbo yọ fẹ a? Wa gbogbo yọ fi. Mẹ mu yọ, ma gbogbo yọ fi. Mẹ ta mu wẹ zẹ vbe iye, zẹ vbe iye wẹ, iye ọka vbe nẹ, are nẹ, oge ni vbe gha zẹ vbe iye awẹ bọ nẹ, usi. Baba na, wa lo kutu du ya ha wẹ, u wẹ, wa do aru mẹ. Imade, te ta mẹ. Wa, u ma ya mi sọkẹ wa na. U pa. Ẹ, di wa na. Wo ye wa. Mile, ọni. Ẹ de. Ẹ de wa na. Imade. Imade. Wo mili. Ah, mẹ ne ko gbẹgbẹ, wo ko gbẹgbẹ a. Eni mẹ ke wa rọ. Eni mẹ ke wa rọ, ma ya. Ọlọrun, ma mu ẹn ye okhuo. Imade, wo mi sọkẹ mẹ ya lo wa de la. Wo ya ta. Wo mẹ ma wẹ mi sọkẹ. U pa wẹ. U pa. Nigba. U pa. Isọkẹ. Ne na si wo ya, mẹ ya na. Wo yi. Wo ko ta. Wo ti wo. But take am. Dọ wa wa, du ma ru ya mi sọkẹ. U pa. Ayọ wẹ ke. Eni ye meke. Eni ye meke. Ima ru na. I don't know that gas in it. I bebe ku wese. I don't feel you rich. Ko. Ya ti wa na wa na de. Eni. It's okay. U pa. Mo ne o, o we we. Imade. Imade o, Imade, Imade. Ihe ma ya yi gaga wọle ayeri apa. Asẹ bẹkẹ ya nọ. Iyan wẹ sọ wa. Ẹhẹn, lare. Ẹbí àánú wẹ. Ẹ, Wẹ ọtẹn mwẹ na wo wa gidi. I wẹ ọtẹn mwẹ kha, I wẹ wo wa gidi. Ah, ka bu ẹre na. Orọghọ khin ya. A gia rhie ọghe orhuan vbọ na, orhuan ghi rrọọ na. Ọtuẹn ne ọ diọn ni nẹ, ne ọ wẹ emwi ne a ma miẹn vbe agbodẹ. Ne ọ gie ọmwa ugbo vbe ẹdẹ ne a ya ugbo, ne ọ gie ọmwa zẹ vbe ẹdẹ ẹki. A hope wẹ ẹ ya si ne ọtẹn mwẹ, iran disturb ọtẹn mwẹ, ẹ disturb ọtẹn mwẹ owa. Imade iye vberriọ nii. Ẹkun ọmwa vbe ka vbọ rhie ne imẹ, vbene evba mwẹ ya do vbiẹ ọtẹn sẹ owa, kẹdẹ ọtẹn wa sẹ ima. Ẹni Imade wa fo. Mẹ rhunmwuda ma mwẹ uyinmwẹ vbe ẹgbẹ. Ma vbe la ọmwa, ima vbe fi ọmwa uyinmwẹ owo rrie. Ẹ tọ do ẹre te vbe ne vbe uyinmwẹ bu irọ ni, erha rẹn ima wa vbe manage ẹre. Sokpan mẹ vbe dẹghe wẹ ne ọ vbe a rre kẹdẹ ra dee. Imade ọ vbe fi vbo rrie. Wẹ wẹ okhuo vbe okhuo, iran gba vbe zẹ okugbe ọmọ emwi ne ọ vbe je hẹ. Ẹ tọ do emwa vbe mwẹ uyinmwẹ gbe vberriọ ni o. Vbe manage ẹre. Ẹ tọ ọtẹn mwẹ mu uyinmwẹ. Vbe erha i gualọ khian vbe gbe ọtẹn mwẹ. Mẹ kpa rẹn wẹ ọtẹn mwẹ a wẹ erha ye vbe ẹvbo na. Ighẹ bu wẹ ọdẹ ni wẹ ne u kan mẹ erha wẹ ne ọ rhie okhuo, okhuo, okhuo. Nana mẹ wẹ, erha ya bẹghe emwi ne ọ maa. Wẹ ọtẹn mwẹ ne erha mwẹ rhie okhuo. Wẹ wẹ ne erha mwẹ tọ. Erha mwẹ, ọtẹn mwẹ wa kẹ do rọ, mẹ de fu ọkpa. Erha na wa ya tọn. Ẹtẹ wa ẹ ma guan wa vbe ta. Ọ ni mẹ wa ti dẹ. Ẹ mẹ wa gu ẹre wa na. Ọ ma yọn nẹ. Ẹ ma o. Wa khe ọdọ. Ẹ ke zo gbe. I tama, tama erha wẹ, ọtẹn mwẹ nẹ gha yi. Oyibo. It's okay. Where are you? What about Mama? Ne imẹ tu wẹ. Ọ ba mi sun o. Wẹ miẹn ẹmwẹ ne ọ wẹ na, imẹ ne ọ ta. Uwẹ ne ọ wo khe ru wẹ tu wẹ. Ẹ ma ka ma wẹ na ya lo wa na ẹ. A wo ma tama mẹ. Agbọn ni lọkọ ne wa tu ọmẹ. Zẹ ukpo ni na zẹ. Zẹ vbe iye ra mẹ ni lare. U ma ẹ. Lagbe. Mẹ wẹ guguan abi ọmọ vbe wẹ guguan. Ọ wẹ it's okay. Mu it's okay. Wẹ mẹ guguan. E, ọdafẹn ma ka ma wẹ na ya lo wa na. A wo ma tama mẹ. Iya wa mọ wa kha yan wa na. A wa tuọ mwẹ. Sẹ ya, a i vbe tuọ mwẹ nẹ, vbe obiẹ, a levba ẹre mẹ ọ ka re. Di wẹ ne u ya levba ẹre do. Eno rẹ, u ya nọ ọdafẹn, la ko ne u ya levba ẹre mẹ. Ye, ye, ye. Ne imẹ tu wẹ, levba sẹ evba. Mẹ ne ọ vbe khe ru wẹ. Ẹdẹ a gbe vbe do tuo. Ao. Ma gua ẹmwẹ gbe. Wẹ na vbe kun ovẹn ni vbe do la ẹre. Ao. Mẹ rẹ ne gbọ na. Kpanẹ, a do akpẹ mi la ni ọmwa o. Iye gha kpanẹ ko, a do akpẹ mi la ni ọmwa o. Ẹ ma. Wẹ ne ọ mwẹ ye o, la ye obọ da ye ẹse wo. Wẹ ne iye ma ewu o, la ye obọ. Worry, what did they want? What is the problem? Daddy, let me tell you. The mind, yeah, the mind. Daddy, ugbẹ, rhunmwuda, ugbẹ ne ọ zẹ na, I ma sure wẹ a i te ko. What's wrong in the way? Imade a miẹn imẹ vbe ẹdẹ a gbe, Imade wẹ ne imẹ tu iran. Levba sẹ evba, ọ wẹ, ya levba ẹre nẹ, ne irẹn rhie evbare ne uwẹ ne ọdafẹn mwẹ. Ọ wẹ ne irẹn rhie evbare, ọ wẹ irẹn ọ ka re, anybody ke rhie evbare ku owa na. Vbọ sẹ egbe vberriọ rre? Ọni Imade. Ah, baba o, daddy, wẹ ma gha miẹn imẹ wẹ, gu wẹ mu okhuo vbe owa, u ke wẹ ni do ma rre wẹ vbe owa na. Everywhere, tagging out, everywhere, tagging out. Mẹ te ru wẹ a ju owa na, I vbe ya hae wẹ sẹ ne wẹ is Imade ne orhiọn ni, wẹ, imẹ ye emwi na ye mwẹ. U ma hẹrọ ye. Ikue ẹguẹn, emwi ya fẹ, I tama ruẹ. Ẹgie ọre a kpa ye wẹ, vbene Imade ya yin wẹ ghẹ, ma ye wẹ wẹ. Ikue ẹguẹn vbene Imade ye, ọ ye vbene a ye mwẹ sẹ. Levba sẹ evba, ọkpa ne wẹ na vbe ghẹ, wẹ wẹ vbọ, wẹ kan wẹ vbọ, wẹ vbe zẹ aro gbe. Wẹ zẹ aro, Imade zẹ aro, a ghẹ rhie ọmọ ni gbe. Wẹ vbe, te imẹ rhie uwẹ, wẹ do ni wa yi, imẹ rhie uwẹ rre ba. Ma ho la, ho la, imẹ levba ya ye. Daddy. Emwi ya fẹ ne Imade rhie uwẹ, rhunmwuda vbe ya kpọ. Daddy. Lahọ. Da wẹ mu ma ni mwẹ nu. Ya gha kpo mwẹ gba ẹre. I te wa ta na wẹ, na ya wa bu ẹkọ, wa mu ekpo. I go back to Benin. So, okay, you go nowhere. I will go there. Se bu we. Kiri. Where we go there. Daddy, ni na wẹ no. Mo, mo, mi a, mi ma de, mi a, mi a, mi ma de, mo, mo. Torí ẹ. Imade, imade o, imade, imade ni ye mwẹ, iye mwẹ na ga. Imade o, imade, imade ni ye mwẹ, iye mwẹ no ge. Imade nọ mọ, iyẹn u wọlọ iye mwẹ rre. Sokpan amọla, u lo ẹwaẹn ko. Wa ru emwi se, gha yin uyinmwẹ ne ọ ma o, ne u na miẹn ọdọ ne ọ ma.